Sorry, sorry. Chu talope Ngari puna hai pawei. Na puna ni lao hai hi mitu. Chu ha to pucheri le Ngari me to mangu chance pai sule. The next hi hai Tungam. Tungam mato chance pai sule. Ngari ma puchale sa Tungam mato ready sule kalo sule. Ngari puna ni Masan. Nam puna ni. Nam puna ni Kapu. Medical mato. Ngari puna ni Tapu. Nam puna ni Yao. Ve duk dai la ma ve ve. Lo. Ei liu ve la ve. Chu Ngari versus Koide hi, chu ana poche chuko maha. Maha chance poi supla. Ngari mata maha chance poi pin hai, hai na next. The next hai Tungam. Tungam mata ne to ready sule kal shule. Ngari punane Kui. Inam punane. Vui vetilu. Inam punane vui vetilu. Ngari punane Kui. Suto, suto. Ngari mata, chu ana poche re za ma ali chance poi sule. Ma ali last poi suko next ha Tungam mata. Tungam mata ne lo poi sule. Tungam mata ready biu le kal sule. Baba ready. Kong kita palo chori sal, ya pira po kan hunya. Tao, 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 tao. Chu Ngari versus Koide last. Telo sota. Ana poche suko last. Mali kai possible. Next in Tungam. Tungam mata leshini ne to ready biu le kal sule. Rawi. Chu papa pi ni me. Nama arena hi po biu ke mata, neto sana ha biu. Isana hare ru to announcing board hi ve, ave claim sulu pale ru ve papa sani ve. Sa hai juru pol moe. Neto sana hare le za hai announcing board hi ve claim su ve ru ve. Nama arena hi biu kim to hi papa ni ve. Taipo pale mo ne sa. Oi, run de. Zebere, zebere. Hello. Mai pai na ni pawara. Chiu hai iri na hi buju khemdo. Namai iri na hi buju khemdo. Leshini ni do pai hai chile sho. Pai hai na wa mai po ka ki ge rupe kole ni sa kole ju we rupe hai. Namai po, po hi lo buju khemdo mai so hi pawara ni me. Leshini ni do pai hai chile re. Sebani hai ito jas ma ka ki so ge rupe ito chuka mo thai pani ni do pai hai na we rupe hai. Chiu hai po buju khemdo iri na hi buju khemdo ni do hi pawara ni me. Chiu last. Koide versus Ngari hi last play hai. Chiu na so so le Tungam mato. Neto ready so we rupe hai neto hi pawara ni me. Ngari punani Topsan. Ngari punani Topsan. Koide punani. Koide punani Volinu. Chiu Ngari versus Koide hanani last match so so le. Next hai Koide versus Tungam. Ngari mato ni lengai sha le khopil re. Maso khemato le khama ni le khabu pisho. Chiu hana chiu po chere le ze. Last chance. Last point pupu kamre, Ngari mato. Ito neto lengai mai sulu sire mai pau thapa ni, mai ye pau thapa ni chiu last chance. Hana next year mai adi pupu sule. Neto hi ni selection sulu ni thao no le ye rupe hai mai le chance pupu le rupe hai. Ngari mato hi pau ni be. Yak. Ngari versus Koide. Chiu last hana pai sung re, hana pai ha. Chiu next in takla pe ha Tungam versus Koide. Ngari punani Rakuwi. Rikowi. Nam punani. Phodu, Phodu, Phodu. Phodu. Nam punani Phodu. Chiu na Ngari mato, pocheril sa leshini Ngari mato. Volunteers mato saleni. Tusho vai mo buju khemato, tusho tu mo buju khemato leshini volunteers mato sani. Oi to, tusho sukai bi te hi leshini ve, te tu cho, tu ve rupe ne to ipo sani ve. Sira de. Kata tato mo. Kala sure, Ngari versus Koide. Neto Ngari maitao sou tao sou ni ve, gama para la sou ve ni, neto Ngari maitao kala sure runi, neto hi papa sou ni, ma ve shi ni, kuli ni, ba tao jo lake. Cho next si, Koide versus Tungam. Ina ha ready sou la kala sure, Ngari maitao. Leshi ni, volunteers maitao. Neto Ngari maitao sale ni, boy mo biju ke maitao. Atu mo biju ke maitao, leshi ni, neto sale ni, itao, tao sho tubi, tayan save, kuli pa sawa jole tolo, rube, volunteers maitao hi papa ni be. Chui itao Ngari versus Koide. Ma daji po ke le ze, ma kali. Ma kali po ze Koide maini, daji hile ke ze 1. Ngari maitao ni 16. Draw ni 4. Chu Ngari versus Koide, kui result. Total zeni ma kali po zeni Koide maini 1, Ngari 16, draw ni 4. Cho next si Tungam. Tungam maitao pota sule, Tungam versus Koide. Tungam versus Koide, Tungam maitao ni, neto si de bule kalole. Chu Tungam hi lurek kai lai bia tra shaveo ni Tungam hi lu pura kai sule. Please, district hi wrestling male. Na puna town lo la wune. Yi hai mai sa mo so yi district pota ga yi lo pale ni yi mai sa pi lo re. Na hai district wrestling male Tungam puna. Ngam punani Sele. Tungam punani Shaveo. Sade ko dira bapo ni dishu moi. Hello, maipa nani cage pui pina. Cage pui pina ni dai misa leshini chu NMC board hi hai ta win ni cage pui pina papa sun be. Tungam punani Mevui, Pu Mevui. Ngam punani Job. Oh. Let's go. Wow. Tungam punani Amasing Kuo. Ngam punani, Ngam punani Napu. Ngam punani Napu. Tungam puna district hi poma male. Ngam puna Namaki poma male. Tungam punani Sapu Masiko, ngam punani Philemon. Sate dere. Ne san dau din lo boba, ana. Tao dai jiao lo ne jiu le ke. Tungam punani Ase Suwa. Tungam punani Ase Suwa. Ngam puna thao lu lage. Tungam puna ngai kena keye simi he. Ngam punani Nawi. Ngam punani Nawi. Ul baba. Ni hong khoro dong pai phone de. Na hap na wega. Na hap na wa. Pai le. Yen pa pai pai sa. Small one, I jump right on it. Jimmy, kau na, na jiki kau lai da. Na jiki. Tungam punani Jimmy Shazi. Ngam punani Nga Juni. Mai, Nishini, tuya NC board, chuitao. Oya hai William Tosin lo buju kemdao. Maha. Nishini maha hai ito chu mai shapa bi hai NC board hai tavel lo ga run be. Hello. Mobile tina la talre. Ha? Pohon re ila talre. Ha? Ila talre. Tungam punani Dako Pawai. Ngam punani Lalu. Baro. Ito. Tungam punani Pina Ruvel. Ngam punani Sojo. Jungle ya, jina pare ya, talle. Hello. Maipa nani ha po bizu kim tong hi pa maura. Nishini pai ha hora hare ropa busu rupi ha ni dong hi request su ni be. Ido kona rala kui nara doni nishini ni do pai ha hora hare rupi ha papa ropa busu rupi ha ni dong hi request su ni be. Po bizu kima do leshini pai ha hora hare ropa busu rupi ha ni dong hi request su chai su kha kha ni be.